Хьо кхера ма кхера, ва мера ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Дала эш ма долда. Дала сий долда. Ераш совет тайпан нах ма бий ераш. Е хӀама леладу, е къаман гӀулакха хьо лела дукха бий. Аз прошлого века денз леладу, хьакхойгаш, хьакхачандар дӀалеладу, дукха яц. Е хӀама цхьа справедливость яхаш хӀама дий, справедливость яггатра, аьнна, къаман гӀулакха, аьнна, латташ нах ма бий ераш, барригаш. Тахан шоана тӀалатташ ма низ хов, Ӏадала низ. ЧӀоагӀа ма бий. Дер бац, леладеш къонахий чӀоагӀа ба яхаш. ХӀама дер дац. ХӀама дер дац. Дала маьле хилда, Ӏа ма леладер. Аллах ма леладер. Сий долаш волча Дала ший дегашта тӀа дӀадер долда. Амин. ВаллахӀи, Даьла къонахий, къаман гӀулакха, къаман гӀулакха тахан, тахан ераш байна бале, ер ракеташ. Къаман гӀулакха. Дала сий долда. Бала хӀама дер дац. Из чубоахкараш деций хьона, вай дезала бац. Бац. Да волаш, нана йолаш, а то тайпа долаш нах ба уж. Бала хӀама дер дац. Даьла къонахий, кийла тӀа бахьан долаш деций хьона, дукха шераш даьха ма дий вай. Ай? Бала хӀама дер дац. Ши кепек мах бац. Къам бахьан долаш венна вале а бац. Ер мел лар деза. Ер вар ма дезац. Тахан леладер дола хӀама вайна гуш да. Тахан леладер дола хӀама. Мегаш волча саго, ший къамах хьаваьннача саго леладер долаш хӀама дац тахан леладер. Ший къам деций хьона ца дезаш вола саг, из Даьла моастагӀа ва. Со вале а ва, кхывар вале а ва. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Из цхьан вахар Дала ца вар леррат. Алла вайгире алла баши йо, лакхвар ви. Цо йоах, эггара тхона эшача хана Ӏа кегар бар кхер цо йоах. Валар хийра йоах. Со лег вац йоах. Дала. Дала бакъ долда. Амин. Дала низ болба. Амин. Дала ший дер тхо ма ду. Дахкар Дала, Дала маьле долда. Саравидин. Шо? Салам, наха дукха деза нах да, харцо йолаш нах да. Дала ший хьа дага мел хӀаьта диканца дӀадоаккхалда. Амин. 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 Хала хет, массанена хала хет, я Исраил. Аз хӀу, аз Ахьмад ду. Со дагадоагӀача хана денз а, 92 шу денз. Со дагадоагӀача хана денз а, са даь-даь хана денз а, наьха хӀаманга са тувсаш, наьха хӀама дӀагӀерташ хьа денз а дац хьона вай дар. Кхийтарий хьона? Из валлахӀи хургдар наха. ВаллахӀи, биллахӀи, дац. Из наха, наха яхача хургда. Цу моча юрта хьажа баьнна болаш бола Ӏаламнах, боккхий Ӏаламнах, Шолара-Хьажий Хьусен, Абу-Йовзий молла, ато я Селмарзий Махьмад, Ӏумар молла, Даьла вазлора, вай цӀагӀа ма хиннаб шоана. Цу моча юрта гӀулакха хьалбаьхкача, вай цӀагӀа мара кхы иштта цхьа ма бац шоана. Вай лийнна дац шоана, дӀа йоаржа декъе волда дий, лийнна дац. ХӀама дергдац. ТӀехьа дика доацаш во дахьац, АллахӀа хӀама дергдац. АллахӀа сий йолча Дала дикадар долда. Сарай, шу хьавар денз а хьадоагӀаш ховш, е шоана тахан леладер дола хӀама дайча денз а хала хеташ. Тахан иштта кӀезига бала Дала лаца аьнна тхо. Масала Дала ший харцо юхайойла. Амин. Дала юхайойла харцо. Амин. Е Дуда-Хьажий цӀен ва. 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 Дауд воша вера Хьамзат. Дала вешал Дауд. Амин. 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 Молла ва, дед долу хӀама. Вай кийча дойду, дахьийта ас, кӀезига иштта тхоашта, я халкъе Дала лаца хьадаьхкад тхо. Сий долаш вола Дала, сий долаш вола Дала, сий долда. Дала сий долда. Дала эш ма долда. ВаллахӀи, биллахӀи, шо дехка, шо халухан яле, дика ма хет цо. Дика ма хет цо. Шоана халур, забит лукъа, хьат эццаза, дагатар хьаэццаза. ВаллахӀи, валлахӀи, АллахӀа хӀама дац. АллахӀа халур дера, я. АллахӀа халур. АллахӀа хӀама дац. Делахьи, хӀана дале, цхьа ма, вайна гуш ма дий из деррига. Деррига гуш да-кх вайна, харцо. Харцо, харцо, гуш да. ХӀа, еррига харцо я. ТӀаккха Ахьмад ведда лел, фунех дий, манех дий ма йоагӀий. Ведда беш лел из хьал, Магасе юкъе хьалваха, дӀа а этта, цига деча передаче цо еш, МагӀалбике, Сехьа Самардинахьа, цига къамаьл деш, ший болх беза. Болх беза, да? Болх беза. Цар фуннагӀа бувций, нах Ахьмад бовзаш ба, нах сий деш ба, Ахьмад шун цӀагӀа ва. Наха везаш воацаш вола саг, яхь йоацаш вола саг, Дала цӀен хьаллакхе ва. Цхьанне а ца, цхьанне а ца. Дош дац. ХӀама дергдац. ВаллахӀи, хӀама дергдац. Цун зама вац. Саражди, а? Вот вы тут, вот вы хавле гяцо. Да, шун халур ма яц. Халур. Да, ва хала, шо бӀарг довра. Сона мел доккха зерат да, шо гӀам гӀа. ВаллахӀи, да, доккха зерат да. Ура, ура, ура. Марха чакхдаьннад. Да. Марха. Са хадар АллахӀ хайр. Хайр? Во, во, во. Са хадар лач хана. Галаца азди сахамдир. Дали, хозин. Баши мудам. Я, ош ма, маш, во. Я же, я что, в Холмсе? Оз, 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 Махьмуд Башир, оз, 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 Башир, вот Махьмуд Башир. Я. Тир, оз, я же, оз. Ага, ага, ага. Там где мы? А? Бари, бари, бари. Да, моаршал. Вот я, салам-моаршал, Алила, я, вот. Да, салам-моаршал, ну, Алила, Алила. Ти дакъа чир, салам-моаршал. Махьмуд вассалим. Везан Даьла, дих ваш, дих я, зуб душа, дих ми камял дакха. Амин, я АллахӀ. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла. Кхо дийнахьа мел долаш хьа къахетамах са а тувсаш, я АллахӀ, я Рахьман, я Рахьим, я Карим яхаш, хьа еза йоккха, бовза йоккха, дикъо хьога гешт де дехар. Даьлагара салам-моаршал хилда массаволча пайхамара. Везан Даьла, укх лаьтта адамашта юкъе хьалха вайтача Адам пайхамар духьа. Хьайца къамаьл деш хиннача Муса пайхамар духьа. Везан Даьла, хьай доттагӀа хинна ИбрахӀим пайхамар духьа. Дунен бала дукха Ӏайша, юрта йисте ара хьай дукха йоахаш Айюб пайхамар духьа. Везан Даьла, да раьза ваьча ИсмаӀали духьа. Нана раьза ваьча Увайси духьа. Везан Даьла, хьай дукха хеставеш Дауд пайхамар духьа. Везан Даьла, хьай нурах нур даь, хьай цӀерах цӀи хетта пайхамарашта юкъе веза а ваь, дин сийрдаккха, укх лаьтта ислам доаржаде Ӏа вайта, Даьлагара салот-салам-моаршал хилда цунна, цу Мухьаммад пайхамар духьа. Везан Даьла, цу Мухьаммад пайхамара гонахьа хиннача асхьабий духьа. Асхьабашта юкъе цунна дукха везаш Абу Бакр Сиддикъи духьа. Везан Даьла, цу Абу Бакр Сиддикъа Ӏа кийчдаь имани духьа. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, хьа Ӏарша гонахьа зикар деш латтача малейкий чӀуг духьа. Цу малейкаша хьона деча Ӏибадат духьа. Везан Даьла, Адам тӀехьенна Ӏа ший кхеллара са а тийса, цу малейкашта юкъе Ӏа даздаь Жабраил малейки духьа. Везан Даьла, укх лаьтта адамашта Ӏа доссадаь сийдола Къуръан духьа. Из Къуръан Ӏа доссадеш базаш мархий бетта духьа. Везан Даьла, укх лаьтта Ӏа дика даь гайта шайх духьа, овлияй духьа, мискача наьха духьа. Тха лийца боахкача бусалба вежарий маьрша цӀенах тоха. Амин, я АллахӀ. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, тхо вӀаши дукха дезар совдаккхалахь. Амин. Я Рабби, тхо кхелла тха Даьла, цу Ӏарафат наькъа мел даьча гӀурбан духьа, цу Макка чу мел даь жамаӀат духьа, везан Даьла, каламашта юкъе укх лаьтта Ӏа даздаь, доссадаь сийдола Къуръан духьа, везан Даьла, укх лаьтта адамашта йовзача хьай еза, къеста боча еза цӀера духьа. Тха къама, тха мехка яхь йолаш, денал долаш, тха къам, тха мохк лорабеш паччахь вайталахь хьона. Везан Даьла, хьа къахетамах са тувсаш да тхо. Везан Даьла, хьо дукха везаш да хьона тхо, везан Даьла, хьо цаӀ вечара да хьона тхо. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بحرمة سر سورة الفاتحة. الله، الله، يا رب، يا رب. والله بالله. دق دعوة لنا. دق، دق، دق دعوة لنا. صوت تعرف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. إلى روح نبينا وآله وصحبه وحبيب أستاذنا ومشايخنا ولأئمتنا ثوابه الفاتحة. Ты сам за рулём, что ли?